Bonjour à toutes, koman i lé ? Sé Nono du group Kiltir dan Soupson. Tradisionèl mèm, sé lo promié album ke Kiltir la produi. Parske mintnan nou produi nou mèm nout bann album. Nou lavé fé troi album oparavan avèk in prodiktèr. Lavé donn anou in bon koudmin dayèr, in, ke la èd anou zistoman a avoir sèt plas-la zordi é ke la fé ke, bin, voilà, nou la pi osi évolié, avansé, fé konèt anou tousala. É dayèr, mi gran mèrsi ali. É apré, bin, nou la u la posibilité, nou té gingn vol par nout prop zèl, nou lavé, voilà, du koté finansié. Épi produi nout album nou mèm. É lété in manièr osi pou nou, pou mont bann, voilà, bann group maloya ki vien osi, la zénès ki vé fé maloya tradisionèl, ke sé in nafèr ke, voilà, i pé avansé avèk sa. Nou lé pa oblizé mélanz ali, konm di banna, é banna di anou konmsa, wé, bin, si lo rougay tomat i rès konmsa, domoun i manzra pa, i fo mèt sa dedan, fo mèt sa dedan. Non. Mèm si ou rès tradisionèl, ou rès roots, avèk out bann konviksion roots, bin, ou pé avansé konmsa, parske na la plas pou tout domoun. Maloya, maloya pa ! Maloya ! Ah, tradisionèl mèm, tradisionèl mèm, maloya tradisionèl mèm. Konmsa mèm nou yèm, maloya tradisionèl mèm. Ah, tradisionèl mèm, tradisionèl mèm, maloya tradisionèl mèm. Konmsa mèm nou yèm, maloya tradisionèl mèm. Si ou vé, lété inportan pou nou, tout lé tèm ke nana dési, é lété, si ou vé, lé pa shoizi osi par azar, lété parske dan la périod sa nou té prépar lalbum, ousa mi té ékri lo bann tèks, sé tout sak la rivé, an fèt. Sé in pé lé zaktialité. Wé, dedan, nana in morso, par égzanp, i apèl Modi Sofa, ousa, voilà, ousa i parl d'in laksidan. Konpran, in boug i boi, é, ba, i fé in laksidan, i tienn madam. É la, ou konpran, nana tout lo fami dèrièr, nana sa, nana bann tèm konm la tèr lé an kolèr, ousa mi sa trèt de sizé, ousa, voilà, fo arèt polié in pé, marmay, fo arèt zèt la salté partou, lé bien, maloya, é koman, La Rényon, lé sirk é lé montagn, é patrimoine de l'UNESCO, mé konmsa, bat karé, nana la salté partou. Donk, voilà, rienk pou sa, koi, in, fo arèt dékoné in pé dési, voilà, zèt la salté partou, nana plin tèm konmsa. Apré, nana tradisionèl mèm, voilà, lo tit lalbum mèm, sé in répons, an fèt, ke mi donn, parske mi rapèl, an fin de kont, nou té déza an studio, in, nou té pankor fé lo tit la vréman, nou té déza antrin komans anrozistré, é nou té fine réfléshi si lo non, lo tit lalbum, é voilà, lavé bann morso dési. É nou lavé fé in konsèr la foi, mi rapèl pa non. É lo soir la, bon, lavé plizièr group, in, plizièr group, entre guillemets, de maloya, ke lété ékri si lafish. É bon, voilà, é an sortan de se konsèr la, in moun i poz amoin la késtion, in, parske lavé dé group ke, zistoman, té ékri maloya, mé apré, lavé dé group ke lavé itiliz lapélasion maloya, mé banna lavé mèt dot zinflians d'instriman dedan, é lavé mèt dot zinflians de lang, tousala dedan. É lo moun i poz amoin la késtion, la di, é bin, azot, si zot sa fizionn zot mizik, tousala, é zot sa shanzé, ma di, é non, anou la, nou rès tradisionèl mèm. É an fèt la, bin, lo tit, lo zafèr la, la rézone konmsa. Donk, du kou, é, ma di sa, nou rès tradisionèl mèm, té lo frèr. Donk, du kou, é voilà, konmsa, si la rout, é mi té réfléshi, mi di, wé, an fin de kont, lalbum la, i sra osi in répons ke nou, nou va doné Kiltir pou domoun é nou va di azot konmsa, anou, nou rès tradisionèl mèm. La pi bonpé, mé nou, nou rès tradisionèl mèm, pa parske nou gingn pa fé ot shoz, mé parske nou yèm sa, é parske maloya pou nou, sé sa. Maloya, i vé dir mizik tradisionèl de l'île de La Réunion. Donk, tradisionèl mèm, sé, voilà, lo répons, lalbum la, sé lo répons ke nou la voulu doné o jan pou di non, kas pa la tèt, nou rès tradisionèl mèm parske nou yèm sa, parske nou vé transmèt sa nout zanfan, parske pou nou, maloya, sé pa zis in badam badadam, parske la mèt son non dan l'UNESCO. Dayèr, na in morso dan lalbum, i di, in, moin, ma pa atann l'UNESCO pou di maloya lé sakré, pou di maloya fo sové. Nou, nou zoué ali dépi tan pti, é momon la donn anou kari la konmsa, é nou fé kui kari la konmsa, par rèspé pou momon, pou di momon, sak ou la fé té bon. Voilà, é nou vé rotrouv out gou. Lo gou la donn anou dépi nou lé pti, nou vé rotrouv lo gou la, nou. É maloya tradisionèl, voilà, sé lo gou la, sé lo gou la tèr, sé lo gou nout lanfans, sé lo gou batay nout fami, nout zansèt, sé lo gou nout zistoir. Donk, tradisionèl mèm, apré, voilà, zistoman, kom ma sorti dan se konsèr la, ma ékri, é la ri lantrènman, di, té, lé gars, voilà, lé konmsi, konmsa. É voilà, tout lé gars la koz ansanm, é parske, voilà, nou, Kiltir, voilà, sé pa in boug tousèl, in, sé pa Nono, é, i désid tout, é parske non. Maloya nou sant ali. Tradisionèl mèm. Dopi zanfan nou zoué ali. Tradisionèl mèm. Ansanm li nou la grandi. Tradisionèl mèm. Zordi nou kontinié. Tradisionèl mèm. Té dan kaba nou sant ali. Tradisionèl mèm. An fami nou kraz ali. Tradisionèl mèm. Pou nout zanfan i grandi. Tradisionèl mèm. Zordi nou kontinié. Tradisionèl mèm. Tradisionèl mèm, té lo frèr. Tradisionèl mèm. Tradisionèl mèm. Album Tradisionèl mèm, li komans par in kozman. Parske dan maloya é kaba sirtou, in, sé osi kozé. Sé osi kozé. Donk, nou fé pa la fèt ninport koman la, nou vien pa, nou ariv pa, nou vol partou, non. Nou koz in kou, apré nou fé. É lo kozman dedan, zistoman, mi parl de sak i fo nou sov. É ke, voilà, na d'moun, i trap nout zistoir, i vann, i sanz, é i sanz nout bann définision, i tir piman dan rougay tomat, i apèl sa touzour rougay tomat. Si na pi piman dan rougay tomat, fo apèl ali in salad tomat. I tir, kom di banna, i tir bonbon dan bonbon piman, sé in bonbon safran. É épi la u, zistoman, lété dan lo périod, parske mi ékri osi, kom ma di, mi di talèr la, in, lalbom la été ékri dan lo périod ousa néna lé zévènman la spasé, don la rekonésans di maloya o patrimoine mondial de l'UNESCO. L'UNESCO, tousala, bien. Kom ma di, in, dan lo tèks la, mi di pa ke l'UNESCO sé in mové zafèr, moin, in, dan lo tèks kozman, in. Dan lo tèks, mi di koman ke i fo nou tienbo, i fo nou pran gard, i fo nou défann sak nou nana, fo nou défann domoun pran, fo nou défann domoun transform ali, fo nou défann domoun sanz son fon, sanz son form. É a la fin, mi di, moin, ma pa atann l'UNESCO pou défann ali, ma pa atann l'UNESCO pou di maloya lé bon, ma pa atann l'UNESCO pou di maloya fo sové. É lé lozik, parske dopi tan pti, mon fami la mont amoin sa. Mi pé pa atann in moun sort déor pou di mon zanfan lé zoli, pou trouv mon zanfan zoli. Non, mon zanfan lé zoli dopi li lé né, li. Ou konpran la ? É lo patrimoine UNESCO, sak la spasé pou moin, an tou ka, é pou nout Kiltir, lété in pé sa, lété ke, tank li té pa patrimoine UNESCO, li té sal, li té sesi, li té sela, é lé gars, nanana, nanana, é toudinkou, é, konpran, té fé pa in kont, toudinkou, la mèt ali patrimoine, la ou tout lo bann kolektivité i vien, la rézion, lo départman, lo sesi, lo sela, na zartis té koné pa maloya, té zoué pa, parske, a, lé gars, zot lé pa mizisien, kan zot i zoué maloya, sé pa la mizik sa. É zordi, toudinkou, i fé maloya. Poukosa ? Parske la mèt l'UNESCO, é parske lo mo UNESCO, lé gars la, i sonn bien, sibvansion pétèt. Voilà. É dan lo tèks, voilà, é lalbom, pou moin, an fin d'kont, voilà, nou rakont in pé sa osi. Sé ke non, maloya, i yèm ali parske i yèm maloya, i yèm pa ali parske néna in moun la di sa, i fo yémé, non. É donk, dan lo tèks kozman, ma voulu komans lalbom avèk sa, pou ke lé zafèr lé bien présizé, koi.